เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็พักครึ่ง พักเบรก เข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ ตังภาคตังอัน วัดห้วยตองสักก็ตังเจ้าหน้าที่เปิ้นก็เอาธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอาใส่เข้าไปก็สวดมนต์ด้วยกันนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ต่อจากนั้นเฮาก็มาอู้กันต่อแถม 30 นาที วันนี้เป็นวันที่ 1 เนาะ ศรัทธาญาติโยม 1 กุมภา พลัมว่าเป็นวัน เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันเวลาก็ไวเนาะ ศรัทธาญาติโยม แต่เจ้าตุลุงเข้ารายการอย่างว่าอรุณสวัสดิ์เจริญปอน สัพเพเหระ ข้ามมื้อข้ามวัน ตะวันลับเหลี่ยมผาไปก็มาเข้ารายการตอนแลงตอนค่ำ สาระธรรมยามค่ำแถมเอียกอะ เพราะว่าเป็นภาระหน้าตี้เนาะ ตี้ท่าน ผอ. ผู้อำนวยการคลื่นสีขาว เปิ้นมอบหมายถวายเวลา ได้มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลาย การฟังนี่มันก็มีหลากหลาย ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นมาเข้ารายการก็ล้วนแล้วแต่ เปิ้นมีวิชาความฮู้ ศรัทธา เปิ้นจบปริญญากั๋นเนี่ย เปิ้นมีความ เปิ้นเรียกว่าประสบการณ์นี่เนาะ เป็นพระนักเทศน์กา พระนักพูด นักเทศน์ นักบรรยาย ก็ล้วนแล้วแต่เปิ้นมาหื้อข้อคิดธรรมะ หื้อกับศรัทธาญาติโยม ก็มีหลากหลายเนาะ แต่ตุลุงนี่มันต้องนับเข้าศีลกับเปิ้นเนาะ ก็มาต๋ามภาระหน้าตี้ตี้เปิ้นมอบหมาย ก็เอาธรรมมาเทศน์พ่อง เอาคติธรรมในมาในตังอินเทอร์เน็ตพ่องเอกอะ นะ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังไป แก้ง่อมแก้เหงากั๋นไป บางคนเปิ้นก็กิ๋นข้าวน้ำข้าวแลงกั๋นแล้ว ติววิทยุเข้าไปในห้องตี้เตินปู้น ฮู้จักกั๋น เตินน่ะนะ หรือว่าระเบงนั่นเนาะ เติน หรือว่าปูนตู้ ไอ้นั่นเนาะ บ้านบาก่อนนี่เปิ้นบ้านยกปื้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ปื้นหอปื้นเฮือนเปิ้นเอาไว้แหล่งงัวแหล่งควายโลด เดี๋ยวนี้มันเฮือนจูดินนี่โลด เดี๋ยวเปิ้นว่านะ มันขึ้นง่ายลุ่งง่ายอะเนาะ ศรัทธา ก็มาฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เวลาว่า ตังอัน ตัง 8 โมงหรือว่า 2 ทุ่มก็ฟังไปแถมหลากหลายเนาะ ธรรมะสี่ภาคกะฮะ ธรรมะ ธรรมะสี่ภาคอีกอะ ธรรมะเป็นทีมไกน่ะ เอ้ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นอยู่คนตี้คนตาง เปิ้นมาอู้มาจ๋ากั๋นเนี่ย เปิ้นออนไลน์หากั๋นโลด พ่องก็อยู่ปู้นน่ะนะ อยู่เมืองใต้ก้ำจังก้า พ่องก็นอกประเทศปู้นก็มีนะ เปิ้นอู้กั๋นประสานงานกั๋น อยู่คนตี้คนแห่ง เปิ้นเรียกว่าธรรมะเป็นทีม ก็ดำเนินรายการโดยท่านพระครูโสภณปริยัตินี่นะ ก็หลากหลายศรัทธาญาติโยม อย่างตุลุงนี่ก็จะไปอู้โดยเปิ้นนี่มันเด่นเปิ้นเนาะนะ กำลังจะอ้าปากเปิ้นอู้เอง มันเหมือนสายเดี่ยวได้ เออ เอาก็มีหยังกึ๊ดได้เนี่ยก็ว่าไปอะเนาะ ศรัทธาเนาะ มันปู้นวันปู้นเวลาเฮาไป เปิ้นฟังให้ก็ดี ฟังให้ก็ดีก็แล้วแต่อะเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ต๋ามปกตินี่ตุลุงก็ซอบฟังเปิ้นนะ ซอบฟังเปิ้นแล้ว ส่ำเติมก็หื้อเปิ้นมาขยายเอามาอู้ต่อแถมนี่แหละ นักฟังตี้ดีเหมือนกั๋นเด้อ ลักเอากำอู้เปิ้น ก็เป๋นหยังนะ ว่ากั๋นไป ฟังกั๋นไป ศรัทธา อ้าว เอานี่มาว่ากั๋นกำนึ่งเกิน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนดีทำดีมีความสุขนี่ คนเฮานี่ทำ ถ้าว่าคนดีนี่นะ ทำชั่วได้ยาก นะ คนบ่ดีนี่ทำดีนี่มันจ๋าง มันอย่า ได้ยากนะ แต่ทำชั่วได้ง่าย นี่ คนพาลนี่ทำชั่วได้ง่าย แต่ทำดีได้ยาก แต่ถ้าว่าคนดีนี่นะ คนมีศีลมีธรรมนี่ ไปสอนปลาก้ำสาตึมได้ลูก ไปทำความชั่วนี่ทำได้ยาก แต่ทำดีทำได้ง่ายนะ สำหรับคนที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ คนดีทำดีมีความสุข หมายความว่าเจือใด เปิ้นว่าก๋านเป็นคนดีและก็ทำดีนั้น ต้องบ่มเพาะมาจากในใจ นี่ มันมาจากในใจนะโลงเนอะ มันจะว่าทำดีแหล่งหนามใช่นะ ทำดีต้องดีตึงนอกตึงใน ดีตึงในจิตในใจ เปิ้นว่าตั้งอยู่ในเมตตาไว้เป็นนิจเนี่ย เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนอะ ใผมีเมตตาหลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจืน บ่ฝันหันร้ายหื้อตื่นตกใจ แม้นไปตี้แห่งหนตำบลใดก็มีผู้โหมฮักใคร่ผงปี วิสาทน้อยใหญ่ปียาแปง อีโด เตวดาก็เตรียมแฝงวงแวดเฝ้า ไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหื้อต๋ายนะ ศรัทธา ให้เฮามีเมตตาเนี่ย กันเฮาขอหยังเปิ้นนะ โอ้ ขอเมตตาเต๊อะ ขอเมตตา ขอเปิงบุญสักน้อยเต๊อะนะ ขอยืมเงินสักร้อยเถาะ เปิ้นจะหันใจ๋เหมือนกั๋น เมตตา เมตตานะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะ ตั้งอยู่ในความเมตตาไว้เป็นนิจนะ ข้อที่สอง มีจิตผ่องใสนะ จิตผ่องใสใจสะอาด เนี่ย มันก็คือว่าจิตผ่องใส จิตเขาใสสะอาด ปราศจากมลทิน บ่มีขุ่นข้องหมองมัวในจิตในใจ คือจิตใจเฮาสะอาด เขาใสนะ บ่แปดเปื้อนโดยราคะตัณหาหยังสักอย่างนี่นะ หมายความว่าจิตผ่องใสใจสะอาด แล้วก็ข้อที่สาม มีน้ำใจอาสา นี่ น้ำใจอาสา นี่นะ ศรัทธาญาติโยม จิตอาสา นี่นะ เปิ้นกินเปิ้นตานตี้ไหนก็ไป เปิ้นแป๋งหยังสร้างสะพานข้ามน้ำหื้อคนเตียวไต เอาไปจ้วยเปิ้น อันนี้ก็จิตอาสา ปฏิบัติปัดกวาดเนาะ สิ่งสาธารณประโยชน์ โฮงฮ่ำโฮงเฮนอนามัย หรือว่าวัดวาอาราม ไปปฏิบัติปัดกวาด หรือว่าไปล้างห้องน้ำห้องสุขา โอ้ อันนี้ได้บุญเนอะ จิตอาสานี่นะ จิตอาสานี่เปิ้นจะมีผ้าเหลืองปันคออีกก็ได้ เนี่ย ศรัทธา เปิ้นจั่งมาดู เปิ้นจะมาปฏิบัติปัดกวาดตั้งบุญวัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นจะเข้าแถวหัวหน้า เปิ้นก็จะปล่อยแถวนี้ เนี่ย ถ่ายรูปกันไว้นี้ มีน้ำใจอาสาเนอะ ศรัทธา อาสาตี้หั้นตี้นี่ จ้วยงานหั้น จ้วยงานนี่ ถ้ามีกินมีตานเนาะ งานหยังก็ต๋าม งานมงคล งานอวมงคล ก็จ้วยเหลือเฟือเฟื้อนะ กับปี้น้องจาวบ้านเข้ากั๋นหล่องหล่อง ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกั๋น เป็นน้ำนึ่งใจ๋เดียวกั๋น บ่ขัดบ่แย้งกั๋น อยู่กั๋นอย่างมีความสุข เอาต่อไปแถมข้อนึ่ง เปิ้นว่าหันคนอื่นเกิดปัญญา หันคนอื่นเกิดปัญหาเนอะ ก็บ่นิ่งนอนใจ๋เนอะ รีบเข้าไปจ้วยเหลือว่า โอ้ มีปัญหา มันสังผ่องใจ๋นะ เอาไปปลอบไปโยนเปิ้น บ่าเดี๋ยวนี้คนเฮา ตกอยู่ในความเขตหนักเนอะ ศรัทธาเนอะ เขตสำหรับครอบครัวก้า เขตเรื่องหนี้สินพ่องก้า เรื่องเซาะเบ้หาเงินพ่องก้า เรื่องใจ๊จ่ายตึงวันก้า เขตเรื่องลูกเรื่องเต้าก้านะ เขตเรื่องพยาธิอัมพาตอยู่ในตั๋วเฮาก้า มันตึงมีหมดอะนะ ศรัทธา ความเขตเนี่ย เฮาก็ไปจ้วยเหลือเปิ้น คนเฮามีความเขตเหมือนกั๋นหมด เปิ้นก็เขต เฮาก็เขต เฮาก็เข้าไปจุนเจือไปจ้วยเหลือ ส่ำเติมกั๋นเขตได้ธรรมดานี่ เปิ้นหยังนะ จะไปซึมเศร้าเนอะ จะไปซึมเศร้า ขอ แต่ว่าเฮาเขต เฮาอยู่ในหมองหม่อนซอกตอกเตียวแอ่วก้า ไปแอ่วหาเจ้าหมู่เจ้าจุม ไปแอ่วตี้หั้นตี้นี่ หรือว่าไปนั่งอยู่ตี้อันข้างตัง ไปนับรถก็ได้เนาะ ผ่อรถอะ มันตึงหายเขต ข้อต่อไป หื้อเฮามีจิตใจ๋เอื้อเฟื้อเจือจาน นี่ แบ่งปัน เอื้อเฟื้อเจือจานหื้อกับเปิ้นบ้านของเฮาเนาะ ส่ำเติมเปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยากก้า เฮาก็ไปเอื้อเฟื้อเจือจานเปิ้น แบ่งปันหยังหื้อเปิ้นก้า นี่ ข้าวหวีดแลงแกงหวีดหม้อก็เอาหื้อเปิ้นไป อุดหนุนจุนเจือเจือจานกั๋นไป เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำจิตน้ำใจ๋หื้อกั๋นและกั๋น อยู่ใก้ฮิมกั๋น บ้านเรือนเคียงกั๋นนะ จ้วยกั๋นไป ข้อต่อไป ช่วยงานสังคม อันนี้แน่นอนอะเนาะ บ่ว่าจะเป็นสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน ในบ้านในจอง มีงานหยังต่างๆ งานขาวดำก็ตาม เนาะ มีรถก็เอารถไปช่วย ไปขนโต๊ะขนเต็นท์ ขนเก้าอี้ม้านั่งมา นี่นะ อันนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือสังคมเนอะ ศรัทธา ช่วยขวนขวาย เรียกว่าไวยาวัจจมัย ช่วยเปิ้นได้ อันช่วยเหลือสังคมไป อันนี้เรียกว่า ช่วยงานเพื่อสังคม มีกินมีตานหยังก็เข้าไป เอาโตนเอาโตเข้าไป มีสตุ้งสตังค์ มีปัจจัยก็เอาแฮงจิตแฮงใจ เอาบ่าเอาแฮงเนี่ยไปช่วยเปิ้นนะ ช่วยโดยบ่าโดยแฮง การทำความดีมันจะมีกับเงินกับทองนะ เอาบ่าเอาแฮงเข้าไปตุ๊บไป ป้อไปจุยเปิ้นนะ ไปหักบ่าหักแฮงให้ ช่วยเหลือสังคม ข้อต่อไปเหลือแถมสองข้อ บ่ต้องการกาจ้างและคำชม บ่าเดี๋ยวนี้คนเฮานี่ทำบุญ ทำหยังก็สร้างภาพเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ เขาจะใส่บาตรก็ เอา ถ่ายรูปเฮอกำ ถ่ายรูปกำ เอ้ย นะ นี่นะ สร้างภาพนะ ก็เป็นอย่าง เป็นหลักฐานเนาะ สร้างคุณงามความดีดู ใส่ไปเถอะเนาะ อันนี้ก็แต่ว่าเฮาบ่ได้รับกาจ้าง และบ่ได้รับคำชม นี่ บางเทื่อบางทีเนี่ย เปิ้นอยู่ไกลนะ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่บางกอกบางแสนหยังก็ตามเถอะ เอา ฮู้ว่าเปิ้นกินเปิ้นตานตี้หั้นตี้นี่ โทรมานี่ อันทำบุญหื้อกำเด้อนะ ทำบุญหื้อ เอ้า ใส่สัก 200 500 แล้วก็ถ่ายรูปไปหื้อเปิ้นเนี่ย แน่ มันทันสมัยเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ทำมาแล้วเด้อ สำเร็จยังอัดคลิปตุดุง ตุดุงปันป้อนโดยอะเนาะ สำเร็จก็ปันป้อน โวหาร เอวัง โหตุ เอา กดจื้อเปิ้นเด้อตุ โอ้ เอาเอิ้นจื้อเปิ้นเด้อ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องค่าจ้าง ไม่ต้องการค่าจ้าง และก็ค่าคำชม อ้าว ข้อสุดท้าย เดี๋ยวก็ไปข้ออื่นแถมกำเนาะ ต้อง บ่ตรมนะ ต้องไม่ตรมเมื่อถูกใผเขากะแนะกะแหน เอ็ดฮะ ทำดีเอาหน้าเนี่ยก็บ่า อีน่ะ อันนี้มันเต็ดกำลังกันดู อันนี้มันแบบว่ากะแนะกะแหนอะ ศรัทธา แปลว่าหยัง นะ กะแนะกะแหนอะ ไปตี้ไปตาย ไปขอยมันจ้ะ อ้าว เอาแหมดีหนึ่งเนาะ คนดี ดีได้อย่างไร นี่ ดีได้อย่างใด บางคนดีเนี่ย มันเป็นอย่างใด คนดีอะ นะ โอ้ นี่ก็มีหลายข้ออยู่เนาะ ค่อยว่าไป ดี เพราะว่าคนเฮา เพราะว่าขันธสันดานดีมีมาแต่จาติปางก่อน นี่ อันเนี้ยสันดานนี่มันจะว่าเป็นคำหยาบเนอะหลวงเด้อ เป็นคำกลางๆ นะ สันดานดีมาแต่ไท้ เปิ้นได้สร้างคุณงามความดีมาแต่จาติปางก่อนนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คนดีนี่ ศรัทธา เปิ้นดีมาแต่ไท้ ดีมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมา จาติแล้วปางหลังเปิ้นดี เพราะว่า โอ้ อันนี้เปิ้นมีคุณมีบุญมาเกิดเนี่ยเนาะ หน่อเน่อเจ้อไข หรือว่าเปิ้นสูงมาเกิด เฮาพอแล้วคนดี ดีมาตั้งแต่ละอ่อนมาเนี่ยเนาะ อู้ง่ายๆ ก็อย่างครูบาอาจารย์น่ะเนาะ ตี้เปิ้นมา เขาอันเกิดมา แล้วก็เริ่มดีมาดะ เข้าสู่มาตั้งไปในร่มผ้ากาสาวพัสตร์น่ะ โอ้ เป็นคุณ เป็นหน่อเน่อนาบุญเลยเนาะ เปิ้นก็เป็นนั่น ตุนเมตตาอะ สร้างวัด สร้างวา สร้างโฮงฮ่ำ โฮงเฮียน สร้างโรงพยาบาล อันนี้ก็คือว่าดีมาแต่ในอดีตชาติเนาะ เปิ้นจะดีมาก่อน นี่นะ บุญ เปิ้นว่าบุญเก่าบุญหลัง เปิ้นว่าบุญเก่าต้องเสริมด้วยนะ บางเตื้อบางทีนี่ สมัครเป็นอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้เป็นกับเปิ้น เพราะหยัง ก็บุญเก่าบ่ส่งเสริมอะ เป็นหยังก็ตาม แต่เป็นเป่า เป็นผู้แทนกา เป็นหยังกา เป็นครูบาอาจารย์ก็ตาม แต่ว่าบุญเก่าบ่ส่งเสริมนี่ เฮียนบ่จบเนาะ อันนี้บุญจาติแล้วปางหลังส่งเสริมตวยมา อี้น่ะเนาะ อ้าว ดีต่อไป ดีเพราะได้รับการสั่งสอนในปัจจุบัน เนี่ย เฮาได้ปะบัณฑิตนักปราชญ์ เฮาได้ปะครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง อี้น่ะ เฮาได้ปะครูบาอาจารย์ตี้คอยแนะนำสั่งสอน ครูบาอาจารย์เปิ้นสั่งสอนนี่เปิ้นจี้ขุมทรัพย์หื้อเฮาโลดเนาะ จี้ขุมทรัพย์หื้อเฮา หื้อเฮานั้น โอ้ ได้ติด ได้ตามด้วยกำสอนเปิ้นก็ถือว่า เปิ้นสอนสั่งในปัจจุบัน เฮาก็ดีขึ้นมานะ อันจะในอดีตนะ อันนี้ในปัจจุบันน่ะ คือบัดเดี๋ยวเนี้ยนะ นี่ดีเพราะได้รับการสอน สั่งสอนในปัจจุบัน นี่ อ่ะ ดีต่อไป แถมดีหนึ่งเปิ้นว่าดีเพราะ คิดสร้างสรรค์ในการทำดีเนี่ย เปิ้นจะมีการมีงานอย่างนั้นนะ ดีคือดีจ้า อีนะ จะสร้างสรรค์อย่างใดดีจ้า หื้อมันสมหน้าสมต๋า เป๋นการทำดี เหมือนกับเปิ้นปอยหลวงวามซื่อนี่นะ ตี้วัดศรีภูมิมานะ ในเมตตาธรรมหลวงปู่ท่านพระครูอุดมศิริทัศน์เนี่ย ก็อาจารย์มหาสมชาติเนี่ย เปิ้นกึ๊ดดีทำดีนะ ไปแปลงซุ้มประตู เป๋นว่าเป๋นตี้ถ่ายรูปเปิ้นกั๋นนะ อันนี้ก็คิดสร้างสรรค์ในการทำดีเนาะ เอาไปเป๋นมุทิตากับหลวงปู่ตวยอะเนาะ ก็เป๋นสีสันของงานโด โอ้ ก็เป๋นหน้าเป๋นต๋า อันนี้สร้างสรรค์คิดทำดี ดีต่อไป ดีเพราะแบบอย่างตี้ดีเป๋นตั๋วนำเนี่ย เฮาหันเปิ้น เอาครูบาอาจารย์เปิ้นทำดีมาแล้วเนี่ย เฮาก็หันเปิ้นเป๋นแบบอย่าง เฮาก็น่าทำโดยเปิ้นเองนะเนาะ ทำดีเจริญรอยต๋ามเปิ้น อันนี้ก็คือดี ดีเป๋นตั๋วนำนะ ดีต่อไป ดีเพราะทำดีแล้วเสียดายความดี บ่เสียดายอยู่เนาะ เฮาดีไปแล้วบ่ต้องเสียดาย ทำไปเต๊อะ บ่หวังผลตอบแทน บ่หวังคำชมคำติหยังสักอย่างอะ ทำไปเต๊อะ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนะกะ ดีต่อไป ดีเพราะบารมีหนุนนำ นี่ คนเฮานี่บารมีกับอำนาจจะเหมือนกั๋นนะเนาะ บุญบารมี บารมีนี่เหมือนกับครูบาเจ้าศรีวิชัย เปิ้นมีบารมี 30 ทัศกั๋นเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าอำนาจนี่อยู่บ่ได้มื้นนะ อำนาจนี่มีความที่ว่าลุงจากเก้าอี้ก็ได้ แต่บารมีนี่หนุนนำ บุญบารมีนะ และก็ดีต่อไป ดีเพราะทำตั๋วเป๋นแบบอย่างของบริวาร เนี่ย เฮาเป๋นหัวหน้า เป๋นนายนำหมู่นำคณะ ก็เอาดี คือเป๋นตั๋วอย่างเนาะ เป๋นเนติแบบอย่างหื้อกับบริวารลูกน้องป้องปาย บริวารญาติมิตรตี้มาห้อมมาล้อมเนี่ย เฮาก็ทำดีหื้อเขาหัน ทำดีหื้อหัน หื้อเขาหันเนี่ยนะ อันนี้ทำดี และต่อไปนี่ดีเพราะหยัง ดีเพราะอยู่ ร่วมถิ่นฐานกับคนดีเนี่ย ชุมชนคนดีนี่เปิ้นดีหมด หมู่บ้านรักษาศีลห้าไอ้นะ เปิ้นรักษาศีลห้าเหมือนกั๋นหมดอะ แล้วเฮาบ่ได้รักษาศีลห้าก็ไปเป๋นแกะดำหื้อเปิ้นนะกะเนาะ ศรัทธา ดีเพราะเฮาอยู่ร่วมถิ่นฐานกับคนดีน่ะ เปิ้นเป๋นคนดี ดีตึงคณะ หมายความว่าในหมู่บ้านนะ เปิ้นดีหมด ป้อก็ดี แม่ก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็ดี เป๋นครอบครัวตี้มีศีลมีธรรม บ่ลักบ่จก บ่ฉ้อบ่โกง บ่ของไผมาเนาะ เข้าวัดเข้าวา จ๋ำศีลกิ๋นตานไป อันนี้ถือว่าดี เพราะว่าในร่วมถิ่นฐานกับคนดี เปิ้นดีหมดอะ เฮาบ่ดีก็บ่ปึงกั๋น ดีหมดเนาะ ทำดีหนึ่งนี่ก็ดีเพราะหันผลของความดี ติดตอบสนองแก่ตนนี่ โอ้ เฮาเป๋นคนดีนี่ คนดีนี่ตกน้ำตึงบ่ไหล ตกไฟตึงบ่ไหม้เนาะ ศรัทธาเนาะ ไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหื้อต๋ายนี่ก็ดีนั่นนะ ศรัทธา ความจริงนี่ คันเฮาเป๋นคนดีเนี่ย ไผก็ตึงมาเยียะหยังเฮา ไปเหนือไปใต้ ไปใก้ไปไกลตี้ไหนก็ต๋ามเต๊อะ ไผ ก็ตึง เพราะเฮาบ่ไปลักไปจก เฮาบ่ไปตี๋หัวบุบหัวตี๋เปิ้น บ่มีคู่อริอะ บ่มีไผมาเอาละกุยมาจ๋ำงอนเฮาแลเนาะ คันเฮาดีนะเนาะ ไปฝากเนื้อฝากตั๋ว ฝากตนฝากตั๋วน่ะ ไปเมือง เพราะว่าหมาเข้าไว้หลายเมืองนั่นแหละนะ ดีแก่ตนแก่ตัว ความดีนั้นก็ตอบสนองเฮา เฮาไปตี้ไหน เปิ้นก็ถือว่าเฮานี่เป็นคนดิบคนดี ดีสุดท้าย เพราะหันคนทำชั่วมัวเมา มัวหมอง ดีเพราะเห็นคนทำชั่วมัวหมองและ ต้องโทษทัณฑ์ เดี๋ยวคนบ่ดีนี่ต้องโทษทัณฑ์เนอะ ศรัทธาเนอะ ติดคอกติดตารางก้าเอี้ยกะนะ เปิ้นจับไปใส่คอกใส่ตาราง อันนี้ก็คือว่าเป็นคนบ่ดีนะ ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีดีแล้วก็จงทำ ทำดีนี่ก็คือทำไปกับพ่อกับแม่ พ่อแม่เนี่ย เลี้ยงดูพ่อแม่นี่ก็ถือว่าทำดีละ ถือว่าทำดี ก็ดีนะ มีหลายอย่าง และการ คนที่อายุยืนพร้อมอย่าง ทำดีแล้วต้องอายุยืน แม่ หมายความว่า จาติก่อนนี่เฮาบ่ได้ฆ่าสัตว์ดอก จาติก่อนบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เฮาก็เลยมีอายุยืนนี่หว่า แล้วก็จาตินี้เคร่งครัด มีศีล นี่ เฮาก็จะอายุยืนนะ จาตินี้ก็มีความเคร่งครัดในศีล ศีลห้า ศีลแปด นี่นะ แล้วก็อยู่กินอย่างมีระเบียบวินัย นี่ อยู่กินอย่างมีระเบียบวินัย บ่ฟุ่มฟาย รักษาใจบ่หื้อฟุ้งซ่านโดยความคิด นี่ ความคิดเฮานี่นะ มันกึ๊ด หยังจะโวยเต่าจิตเต่าใจ กึ๊ดไปปุ๊บเนี่ย กึ๊ดไปถึงกรุงเทพฯก็หันกรุงเทพฯละเนี่ยนะ กึ๊ด ความคิดเนี่ยมันโวย แล้วก็บ่เสพยาเสพติดเข้าร่างกาย นี่ อันนี้สำคัญเนอะ แล้วก็มีปัญหา บ่หนีปัญหา บ่หนีปัญหาโดยการฆ่าตัวตาย อันนี้บ่ดีเนอะ บ่ทำลายชีวิตคนอื่น นี่ อี้นะ จบซะนะ แล้วนำบทหนึ่งเปิ้นเป็นกลอนกันเนี่ย อายุยืนเป็นทรัพย์เกินนับค่า อันวิชาเป็นเงินทองต้องประสงค์ ความประหยัดคือเศรษฐีที่มั่นคง กุศลส่งคือวาสนาสถาพร โอ้ เข้าท่าเนอะ อันนี้อายุยืนแน่นอนเนอะ ศรัทธาญาติโยมรักษาดูแลตัวเก่า สิ่งเสพติด สิ่งบ่ดีก็บ่ต้องเอาเข้าร่างกาย อันนี้เป็นทฤษฎีบัวพ้นน้ำในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เปิ้นน้อมถวายฝากไว้ตุ๊ลุงเอามาเผยแผ่เนอะ ศรัทธาเนาะ ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เปิ้นเป็นเจ้าวัดวัดจ่างกำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซางเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ พอไปพอมา ว่าจะตักตังลายเปิดสายไปสักหน่อย ศรัทธาเอ๋ย เวลาหมดไปเหยแล้ว เอาไว้เตื้อหน้าก่อนเนาะ เอาไว้เตื้อหน้าก่อน เตื้อหน้าก่อน พอสมควร พอสมควร บ่ขอนะ ปอบุญธรรม สังคำฟั่นเขานะ เหมือนเดิมเนอะ ปะกันงานไหนก็ปะกัน ไปตังปอหนานเพชรเขาก้า ปอหลงเหล็กเขาก้านี่ ปอบุญเย็นวิชาเถิน ใครตึงหาอยู่เนอะ วันนั้นก็กายไปฮะ ไปอัน กับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิคม กายไปฮะ พี่น้องศรัทธาตังเวียงป่าเป้าเนาะ ตังดอนจันทน์ป่าจันทน์ก็ดี ตึงได้ปะ ได้ปะปบกันนะ วันนี้ก็อู้ไปอู้มาเวลาเสี้ยงเหยแล้ว ศรัทธา เอาปะกันเสาร์หน้าเนาะ เดี๋ยวก็ฟังรายการอื่นต่อไป ตุ๊ลุงก็จะได้นำรายการศรัทธาจากลาศรัทธาไปก่อน โอกาสหน้าปะกันใหม่ ก็ขอหื้อศรัทธาญาติโยม อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย หิมาก้าขึ้นเนอ อนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใส เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย หื้อมีอายุวรรณะสุขะพละ นั้นจุ่งจักมี เตี้ยงแต๊ดีหลี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง